पुराना लोग की गया कि अतिथि देवो भव, घर आयो पावणो तो स्वयं भगवान है। पर मित्र हुण, जद घर आया पावणा में गुण होय तो वो भगवान है, अने अगर उकमें गुण ज नी होय तो वो कई को भगवान? ए, गुण होय तो पिप्पल भी पूजेई जाय। तमार सबके इंदर पटेल को राम राम ने नमस्कार। भोत दन बाद आयो हूँ, तमार कने न क्यों आयो भोत दन बाद, या भी तमारे मालम है। नरा म्हारे नेठू गेल्यो समझे, म्हारा घर आला भी म्हारे नेठू गेल्यो समझे। तो गेल्यो भी, लोग कहे के बंद पड़ी हुई घड़ी भी दन में दो बखत सही सात टेम बतावे। तो हूँ भी कई न कई बात तो काम की करतो होगो कि नी करतो होगो, पर नरा लोग ना के हूँ पेट में दुखूं तो इका सरू अपन तो चुप भली विश्राम, अपना घरे रान अपनो काम करा। पर कोई न कोई माने नी न के, नी यार भैया, भोत दन हुई गया, तू भी, कोई दे कोई अपना पीठ थपथपाई दे तो अपन फिर हाजिर। अपना तो कोई बुरो भलो भी है नी कोई को। हो कोई की दे के भैया, असो तो असो। तो मित्र हुण, आज जो हूँ या तमारा बात बतई रह्यो नी, या पावणा की बात है। पेला का जमाना में असो होतो थो कि एक दन को पावणो, दो दन को पई, तीन दन अगर सासरा में नी रही, बेई घरे नी रही, कां की जगह वे पावणो जाए, अगर वहाँ तीन दन नी रहे, तो कई थारी अक्कल चली गई। क्योंकि पेला का जमाना में साधन ना नी था, न बार बार जाना आना ना नी होता था, तो इका सरू खूब मनवार ना भी होती, न बैलगाड़ी से न पग पग जाता, तो मामला। पर टेम का साथ लोग कहे के सब बदले, सब बदले। देखो, जैसे पेला ब्याव ना होता था, तो महीना भई महीना का ब्याव होता, 15 दिन का, 7 बारना, 11 बारना, ने अबे फिर धीरे धीरे 3 दिन का हुआ न, अबे 1 दिन में सगळो मामलो समेटी जाए, तो फिर असे हर चीज पे हुई। अब दादा, यो मामलो न्या की जगह यो हुयो कि एक गाम की बात है, एक धनी बेरा, मतलब पति पत्नी रहता था। अब उनका घरे काम बूतो नरो, हर आदमी अपना अपना हिसाब से अपने, अपनी ढपली बजाओ, अपनी सेटिंग करीन अपना जीवन को काम काज चलावे। ने उनका यहाँ नी होए, वे पावणा आई जाता। अब दादा को तो दिल दरिया, दादा को दिल दरिया, आयो देखे पावणा के ने के भाभी साब के, रान ले, आलू ने पूरी कर ले। कोई दन आवे थे के लड्डू बने ले, कोई दन कोई पावणो आवे थे के अच्छा पूरी भज्जा खीर बने ले। ने वा बाई इतरी परेशान, क्योंकि एक पावणो तीन घर गुंडा असो भी की गया है, बड़ा बूढ़ा हर बात पर बात की गया हो। अब अपना कां की में से समझने न कां की छोड़ने, वा अपना हिसाब से अपन अपन देखी ला, असो कर ले है लोग हुण। तो दादा, दादा को दिल दरिया न पावणा आता जाए न उनके खूब माल पानी झाड़ने के मिले थे। अन दादा, उना खर्चा को दुख नी है। सांझ का 4 बजे का आई जाए पावणा, फिर उनका सरू सांझे बई का अलग-अलग तेवड़ करने, फिर सवेरे अलग-अलग तेवड़ करने। अन पावणो, एक पावणो तो असो गिदी गयो कि महीनो भर तो होने नी दे, 10-20 दन होई न आई जाए पावणो। हाँ, अने भैया, वो तो ऊंची बांव करी करी मचकावा अच्छी ताती ताती चोपड़ी हुई रोटी। हाँ, अने भैया, हजू दोई पति पत्नी का बीच में असी कई न कई बात की जाए कि दोई में 4 दन तक राड़ चल्या करे। हाँ, पावणो आवे अन माल खाइन जावे, उको भी इतरो दुख नी है, क्योंकि मना पेला की दियो कि अतिथि देवो भव, पर या बात भी की दी कि अतिथि होना लायक भी होणो। तो वो एक पावणो इतरा मान को गिदी गयो कि महीनो भर तो कैलेंडर में होने ज नी देऊ। अन आई जाए पावणो, रात के रात रेन सवेर जाते बखत कई न कई असा पत्थर घड़ ले जाए, धड़ ले जाए, उनका दोई जना का बीच में कि दोई जना में 4 दन तक तो बोलचाल ज बंद रही। तो अब नरा लोग हुण न्यू की गया कि महिला ना में चोटी पच्छा अक्कल रहे। नरा न्यू के, के महिला ना में चोटी पच्छा अक्कल रहे, लेकिन मित्र हुण जदा जरूरत पड़े जदा वाज अक्कल। हाँ, ये महिला मंडल ना हमारी कदी कदी असा काम का बात ना बतई दे, असी असी तरकीब ना निकाल लई कि बड़ा सा बड़ा जो समस्या ना रे कि नी, बड़ा सा बड़ा दुख ना को निवारण ही चुटकी बजातन कर दे। इनका सब याद है, बस खाली इन टेम पे इनके याद आई जानी चाहिए, नी तो इनसे पूछ लो तो। अब दादा ने तो कई दिमाग लगायो नी, ने बाई साब ने सोचो कि इना पावणा से कैसे छुटकारो पाणो। यो पावणो आवे तो आवे, हमारो टेम खोटी करे तो करे, खर्चो करावे तो करावे, पर फिर भी हजू ऊपर से जाते जाते हमारे भिड़े ही जाए। तो दादा अबे अगली बार पावणो आयो ने बई ने तरकीब सोची ली कि इकासे कैसे पीछो छुड़ानो है। अब भैया दादा तो गया खेते, ने पावणो आई गयो, तीन चार दन ही हुआ होगा उना बई के पिलान बनाया के, अने पावणो आयो, अने आईने बई ने खाट डाल दी, ने गादी बिछाई दी, अने पावणा के बैठाई दियो, अने के बैठो, हूँ लाऊँ चाय लई के, अने बई गई, अने उके तो मालूम कि अच्छी प्योर दूध की चाय आने वाली है। अने भैया बई गई तो भीतर से एक मूसलो लई, अने एक लई रास, अने रास ने मूसलो लईने वहाँ धर दिया। ने पावणा ने क्यो, "यो कई है मामलो?" तो बई ने की, "तमारे मालूम नी पड़ी कई?" तो कहे, "काई के मालूम नी पड़े?" अरे के, "इनको दिमाग खराब हुई गयो।" तो कहे, "नी हो।" तो कहे, "हाँ, इनको दिमाग खराब हुई गयो, जसज कोई पावणा का देखे, अने यो रास ने सब बांध ले नी, ना मूसला मूसला उना पावणा के मारे वी तो, अने अगर जो हूँ यो रास ने मूसलो लईने नी दूँ, तो म्हारे बांधीने मारे।" तो इकासरू, उनने रेल माता भी आई गई है। जय हो रेल माता की, तमारो सबको स्वागत करने का लिए बहुत दिन बाद आई है। क्या बात है। हाँ, हाँ, सुन लो देवी, सुन लो। थोड़ी सीज बची है हमारी। हाँ। माने ही नी वा। तमारे मालूम है कि उको बाप नी माने। तो भैया, उना पावणा का धीरे से हुआ रोंगटा खड़ा। के सही तो बताओ, तम कई की री, तो के अभी तमारे मालूम पड़ी जाएगी, कई हूँ तमारा से झूठ बोलूँ कई ने। हूँ तो याज समझी कि तमारे कोई खबर करीन कोई ने क्यो है तो तम आया है, ने इनको इलाज करोगा, म्हाके असो दिखी रे। अरे तो पावणा, वा गई भीतरे, अने वा चाय बनाई ने भीतरे का भीतरे गुदगुल्या पाड़े, अने पावणा का सुरुरुरुरु, सुरुरुरुरु, पावणा का धीरे धीरे बाल खड़ा होय कि यो कई हुई रियो यार। अब भैया कई हुई रियो, कई हुई रियो। अने उनने धीरे से आई चाय दीन क्यो कि तम थोड़ा होशियारी से बैठजो हो, तो उनका आने को टेम हुई गयो है। हाँ, अने तम थोड़ा, वी जब तमारे मूसला से मारे नी, तो थोड़ा न्यू बांका हुई जावजो, तो तमारे पीठ पीठ में कम लागेगी। ना भैया, इतनो तो, अने पावणा तो कई की चाय पीनी, अने पावणा ने धीरे से चाय को कप धर दियो, अने पावणा के दूर से दिख्यो कि आई गयो रे वो, तो काय की तो चाय पीनी, अने धीरे से सटक्या, अने वा बई के, "कां चल्या?" तो के, "आयो हूँ, आयो हूँ।" अने उनने क्यो, दूर जईन थोड़ो तरा भाव तो देखूं। अने वो में से आयो तो के गादी के का सरू बिछई थी, के उना फलाना पावणा सरू गादी बिछई थी, के कां वी, तो अरे के वी जई रिया, अरे के वी जई रिया, तो उनके रोक नी, हर बार तो आवे तो रात रे है ना, आज अभी से भागी रिया। अने यो मूसलो कई को धरियो, ने या रास कई की धरी? अरे के रास ने मूसलो उनका, बहुत जल्दी है नी, वे भूली गया यहाँ की जगह। अने तम यो लईन दौड़ो, ना पावणा के दो। अने उना घर धणी ने वा उठाई रास, अने उठायो मूसलो, अने अरे रुको, रुको, अने वो मूसलो यो धरियो ने जो भागो उका पछे, अने पावणा ने देखी कि बाप का रे, ब्याण ने तो सही क्यो रे, अने जो पड़पड़ाट भागो है पावणो, अने पावणो आगे आगे, अने वो दादो पछे पछे, अने वा बई का मजा आई रिया है कि हाँ, अच्छो पाप कट्यो इको। तो पावणा ने तो उकी मोटरसाइकिल मांज पड़ी हो, अने बूट भी नी पेरिया, अने भागियो पावणो, अने वो घर धणी गयो थोड़ी दूर, अने आयो ने कि आज कई मालूम कई हुयो यार, कि हूँ उनका पछे उनको रास पिराणो दूँ, ने या मोटरसाइकिल ने सब न्याज पटकीन चली गया, वो कई है मामलो, म्हारे तो बता। तो फिर उनने क्यो कि हूँ है नी, सब मामलो बतायो उनको, तो फिर उका पति देव ने मंद मंद मुस्कायो कि हाँ, ठीक है, पर ठीक है, फिर भी जो भी है, पर है ना, है नी, असा पावणा ना से भी नरी जगह परेशानी ना हुई जाए। तो मित्र होन, टेम का हिसाब से चलो, अने जां जरूरी होय, मां जाओ पावणा पई ने, घड़ी घड़ी असो नी होय। नी मामलो हालांकि होय भी नी है। या तो एक कहानी वार्ता थी, यो नीचे नाम लिख्यो, इना मित्र ने भेजी म्हारे, तो मैंने तमारे दादा ना के सुनाई, अने अपन ने अपनो मनोरंजन करियो। आप सबके इंदर पटेल को नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।